Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ lehˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ leh te hpanˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw maˇ nyi law k'o, shiˍ maˇ g'a leh, hk'e k'o, Liꞈ hpu htaꞈ nyi-a htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ Liꞈ hpu awˉ lawˉ teˇ tawn Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 1 maˬ ka naˉ 26 htaꞈ teˇ geh nyi shaˍ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, uiˍ ve to nuˇ to shaˆ leh iˉ ve to nuˇ to shaˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha shuˍ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ chaw, chaw yaˇ te hpanˍ ve, naˍ baꞈ nyiˇ chi law k'o hk'e lehˬ, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve to nuˇ to shaˆ lehˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, uiˍ ve iˉ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, nyi haꞈ shaˉ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ hkaˆ leh ngaˬ hui ve awˬ to chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ law leh, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ htaˇ lehˬ, maˇ suh puiˉ-oˬ ve awˬ to htaꞈ te hpanˍ taˍ ve htawˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ te k'ai ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hk'a shuˍ teꞈ chehˇ tcuh maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha shuˍ daꞈ ve chaw hk'e, awˬ to nyi ma leh co ha, chi ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hpawˇ k'oˆ k'o shu-aꞈ, haꞈ puiˉ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve cawˬ ve, awˬ ceuˬ leh shu-aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e G'uiˬsha geh lo laˬ ve nyi ma tehꞈ k'oˆ ve lawˬ. Hk'e k'o, co ha law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ ve hk'aw maˍ laˇ ve a nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve co ha chi ve awˬ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ biˇ cawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve tawˇ hkawˇ aꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇ nyi hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba ve ceh ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve co ha chaw. Hk'e k'o, hk'e Pawˇluꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, ha pa hk'a shuˍ, mvuhˇ keu shiˍ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba ve, hk'e k'o, hk'e Daˍyeˍlaˆ maˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi law k'o hk'e, mvuhˇ naw ma hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba ve tehꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui co ha chaw awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to awˬ hk'aw chehˇ a shehˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'euˆ ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ teh taˍ laˇ peuˬ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'euˆ ba tuˬ ve awˬ lawn g'a maˍ laˇ-oˬ lawˬ leh, hk'e k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chaw G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu la taˍ ve, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw hk'e, nyi ma leh co ha G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ to aꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ to awˬ hkiˇ awˬ naˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ uiˍ yawˆ yan gaˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hkiˇ awˬ naˬ maˇ cawˬ leh, teˇ hpaˍ k'o kawˆ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve nyi ma co ha leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'e G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 3 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'e teˇ haˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ hpaw gaˬ k'o, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ geh lo laˬ ve ceh. Hk'e k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ geh laˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ g'aw nyi htaˇ, yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ chawˇ te tuˬ awˬ pon laˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw teh a k'o hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a haꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh laˬ ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o hk'e, teˇ nyi le teˇ haˉ le kaꞈ, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ geh laˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve, chi hk'e k'o hk'e, chaw yaˇ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw hk'e, awˬ chawˇ te tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw hk'e, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ ceh, uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw hk'e, shu chaw hk'e taw teˇ ceuˬ le le kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ puiˉ leh ngaˬ hui nyi a k'o, ca pa taw ngaˬ hui kaꞈ shu hk'e le haꞈ shaˉ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh awˬ hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyi ma ka neˉ 28 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ yaw a ve tawˇ cawˬ hk'e, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ yaw a ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ laˬ biˇ la piˇ-oˆ. Ngaˇ teˇ hpaˍ ngaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ ve ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ maˇ maˇ paw la biˇ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e yaˇ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ hkiˉ ve pa taw, yawˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ k'o, yaˇ maˇ cawˬ tuˬ ve yaˇ tawˉ naˆ tsuhˇ yehˇ ve dawˬ ve awˬ hk'eun keu ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi teˇ ceuˬ chi ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aˇ suh k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'e maˇ la biˇ la piˇ k'oˆ a ve, G'uiˬsha dawˇ law ve maˇ la biˇ la tuˬ maˇ te ve pa taw, Liꞈ hpu piꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Liꞈ hpu piꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 38 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ tuˬ yoˬ kaˬ lo, Yuˇdaꞈ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ cawˬ hk'e, awˬ miˇ ma heuˆ leh awˬ taˍ ma k'oˆ ve htaꞈ heuˆ leh awˬ hk'e hk'aˬ maw maˇ gaˬ yawˇ haiˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, hk'e k'o awˬ viˉ paˍ suh k'o awˬ nyi paˍ chaw awˬ viˉ paˍ miˇ ma g'a k'awꞈ heuˆ ve awˬ liˇ cawˬ ve law. Yuˇdaꞈ chaw chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw, hk'e k'o awˬ nyi paˍ chaw awˬ viˉ paˍ miˇ ma k'awꞈ heuˆ ve teˇ yanˇ, awˉ lawˉ peuˬ yaˇ paw la ve teˇ g'aˇ chaw yawˇ ve yaˇ tehꞈ maˇ g'a shawˍ ceh Liꞈ hpu awˬ hk'aw, awˬ viˉ paˍ ve yaˇ tehꞈ g'a shawˍ ve chi pa taw, yawˇ yaˇ paw la kaꞈ yawˇ yaˇ tehꞈ maˇ g'a shawˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yaˇ cawˬ tuˬ yawˇ maˇ te ceh. Awˬ viˉ paˍ miˇ ma yawˇ heuˆ htawˇ, awˬ viˉ paˍ miˇ ma geh zuhꞈ tawˇ kaꞈ teˇ geh zuhꞈ leh awˬ hk'e yaˇ cawˬ tuˬ maˇ te k'oˆ ve lehˬ, g'awˬ sheˆ piˇ ve ceh, awˬ yawˇ maˇ keu piˇ k'oˆ ve naˆ, yaˇ cawˬ tuˬ yawˇ maˇ te. Chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh chi hpaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Hk'e k'o hk'e, cawˬ la tuˬ maˇ la tuˬ maˇ te ve chaw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu piꞈ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve meh. Ngaˬ hui maˇ g'aw leh maˇ dawˇ nyi jaw k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aw leh dawˇ nyi htaˇ, chaw yaˇ maˇ la tuˬ maˇ te ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve leh Liꞈ hpu piꞈ aꞈ coˇ leh ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi yaˇ maˇ cawˬ tuˬ te ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ taˍ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, uˉ peunˍ tuˬ haꞈ shaˉ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, haꞈ shaˉ ve awˬ lawn chi ve teˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e yoˬ naˉ, haꞈ shaˉ ve hpawˇ g'a nuˇ ve, peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tcuhˉ kuiˬ piˇ tuˬ ve, iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ lo ca nyi leh awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ paˍ a caˍ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai leh awˬ hk'e iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ ca shiˍ maˍ piˇ ve heh puiˉ hk'awꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ k'o k'aˉ loˍ k'ai htaˇ, a caˍ teˇ hpaˍ na laˇ ve le. A caˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw kaꞈ pa, awˬ hk'aw chehˇ ve kaꞈ pa ve le le. Hk'e k'o na laˇ ve awˬ baˬ chehˇ ve chaw, a, nawˬ mvuhˇ miˬ meh puiˉ hk'aw chi beuꞈ hpeu loꞈ la le, gaˬ la awˬ kaꞈ to nuˇ to shaˆ kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ mawˬ, faˆ ngaˆ teˇ hkeh kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ la ve le. Hk'e k'oˆ la htaˇ ngaˬ nyi ma maˇ sha mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve chaw ngaˬ ca naꞈ uˉ te daꞈ g'a ve htaiˍ miˇ ve teˇ g'aˇ chehˇ ve pa taw le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ lehˬ ngaˆ yehˉ laꞈ maˍ peuˬ hui taˍ leh awˬ hk'e bawˆ caˇ k'ai ve pa taw, ngaˆ kaꞈ maˇ cawˬ, faˆ kaꞈ maˇ cawˬ, to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ g'a oˇ mehˍ. Ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ la ve, yawˇ hui mvuhˇ miˬ k'o heh puiˉ hk'aw chi feu laˬ k'o laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve k'oˆ maˍ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to nuˇ to shaˆ haꞈ shaˉ ve hpawˇ kaꞈ g'a nuˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ k'oˆ ve chaw haꞈ shaˉ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ la chehˇ ve laˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh te luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chaw G'uiˬsha loˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ 24, ka naˉ eˉ 5 htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˍ le. Co co taiˍ taiˍ yiˬ chehˇ tuˬ yawˇ te piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ hui te luˬ leh miˬguiˬ chi htaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ luˬ k'ai piˇ tuˬ hkeu piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui te taˍ ve hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ shaˍ te shaˍ i k'ai leh a ciˉ cehˬ tiˉ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ a ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'aw leh na chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ co e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ miˬguiˬ chi ve htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'o k'o, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi ve htaꞈ aˬ ma pa taw leh haw jaˇ chiˆ jaˇ ve le k'o htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ laˬ ve ce. Awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, suhˆ hawˆ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve, ngaˬ hui htu baˬ ve, heh te caˇ leh htu baˬ ve lehˬ, suhˆ g'euꞈ leh awˬ hk'e hawˉ caˇ ve laiˉ ceuˬ hpu shi g'a tuˬ ve aꞈ dawˇ law leh awˬ hk'e suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htu baˬ ve pa taw, suhˆ chi ve awˬ shaˉ lehˬ, mvuhˇ nyi g'euˆ miˬguiˬ chi htaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ awˬ shaˉ cawˬ ve ce. Suhˆ chi yawˇ ve hkawˇ k'oˆ k'o, ozone k'oˆ ve le. Ozone tehꞈ k'oˆ ve awˬ shaˉ tawˍ taˍ ve chi ve teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ suhˆ hawˆ maˇ cawˬ laˇ ve pa taw, paˇ e hpehꞈ ve ce, pawˍ e peuˬ ve ha kuiˬ leh hk'e le hkanˍ e mvuhˇ nyi g'euˆ tawˍ tuˬ ve chi, ozone chi ve pawˍ e peuˬ ve pa taw mvuhˇ chaˍ chiˆ a laˇ k'o maˇ nawˇ maˇ hteh. Ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ chaˍ chiˆ jaˇ ve g'a hkanˍ ve, suhˆ hawˆ maˇ cawˬ ve pa taw ce, suhˆ hawˆ htu baˬ ve chi ve nyi htaˇ naˍ baꞈ teˇ chaw hk'e yaꞈ nyi laiˉ ceuˬ ve naˆ tsuhˇ yehˇ ve caˇ k'aw veˆ k'oˆ ve le. Suhˆ cehˬ lonˉ aꞈ caˇ k'aw veˆ cawˬ k'o taꞈ yuˬ maˇ g'a k'o, suhˆ cehˬ lonˉ htu baˬ leh caˇ k'aw yuˬ ve ce. Hk'e k'o caˇ k'aw teˇ cehˬ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htu baˬ leh yuˬ ve awˬ hk'aw lo pa haˉ hpehꞈ la ve pyaˇ taˍ naˍ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ htaˇ, teˇ maˬ suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ htu baˬ ve chaw iˉ kaˆ fiˍ ve, iˉ kaˆ hk'aˬ ma fiˍ le k'o, hiˉ hpa leˆ le, hiˉ hiˉ leˆ, awˬ leˆ aꞈ shawˍ k'o iˉ kaˆ chi hk'e maˬ maˬ sho e ve ce. Suhˆ teˇ cehˬ htu ve ce, suhˆ cehˬ lonˉ k'o le, suhˆ chi maˬ maˬ tawˆ chehˇ ve iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ awˬ ti htaꞈ ngaˬ hui tawˍ tsuhˇ piˇ ve hk'e k'ai ve ce. Hiˉ hiˉ leˆ tawˆ chehˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui te luˬ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve ce. Suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ htu ve chaw, hk'e k'o suhˆ cehˬ chi ve awˬ hk'oˆ caˇ k'awˇ k'awꞈ yuˬ leh hawˉ caˇ ve chaw, caˇ k'awˇ yuˬ hawˉ caˇ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o caˇ k'awˇ chi ve aꞈ pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaˬ g'a ve le chaw, vuiˬ chi ve awˬ hk'e caˇ k'awˇ veˆ veˆ ceh ceh k'o vuiˬ awˬ u u kaꞈ maˇ hpehˇ g'a ve ce mehˍ. Chaw ngaˬ hui maˇ shiˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ g'aꞈ chaˬ leh shiˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ a ve aꞈ ngaˬ g'aw mawˬ ve pa taw nawˬ hui aꞈ k'awꞈ htoꞈ la ve le chaw, laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ g'awˬ g'a ve maˇ heˆ leh, hk'e k'o caˇ k'awˇ maˇ cawˬ a laˇ ve pa taw, vuiˬ teˇ hpaˍ awˬ u g'a hteꞈ u leh awˬ yehˇ hpehˇ hpoˆ leh vuiˬ tawˆ la maˇ jaˇ. Hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o tawˆ la leh chaw aꞈ cheˆ ve, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve ce. Caˇ k'awˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve g'aꞈ ca leh mawˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ lehˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la ve, iˉ kaˆ fiˍ ve suhˆ htu ve pa taw, hk'e k'o, awˬ hk'e vuiˬ maˇ la ve, awˬ hk'e caˇ k'awˇ maˇ cawˬ ve pa taw ceˇ, shehˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo faˆ chaꞈ maˇ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve, faˆ chaꞈ mawˬ lonˉ tawˆ la ve le. Hk'e k'o, faˆ chaꞈ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a maˇ la tuˬ ve chaw, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ teh taˍ le k'oˆ k'o, g'awˬ mehˉ k'u leh awˬ hk'e laˇ htaꞈ teh taˍ ve ceˇ. Faˆ chaꞈ htaꞈ chiˆ caˇ tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ hk'e lehˬ, laˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, laˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve pa taw, laˇ htaw leh laˇ bawˆ leh laˇ gui k'uˉ hk'ehꞈ leh hawˉ caˇ ve, awˬ muꞈ ku yuˬ leh hawˉ caˇ ve, chi hk'e te ve pa taw, g'awˬ mehˉ k'u leh laˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ ve pa taw leh, faˆ chaꞈ g'a tawˆ la k'o, laiˉ hk'awꞈ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai ceˇ. Naˍ aˉ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, muiˬ te vaˇ te awˬ hk'aw te a ve lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ faˆ chaꞈ yawˇ kaoˇ baˬ ve chi choˬ kaˬ laˬ ve, ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw lehˬ, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'e haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ ve maˇ g'a maˇ la tuˬ gu teh kaꞈ chaw yaˇ te luˬ peuˬ eˬ ve pa taw ceˇ. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ jawˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htoꞈ a laˇ htaˇ shiˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo puˉ g'awˆ taˆ la ve leh puˉ g'uˇ taˆ la ve chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e hpehꞈ le k'oˆ htaˇ, puˉ g'uˇ leh puˉ g'awˆ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a maˇ la tuˬ ve chaw, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma teh leh k'oˆ k'o, caˬ hkehˍ leh faˆ hkuˆ htaꞈ teh ve ceˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi jaw le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, caˬ hkehˍ faˆ hkuˆ chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ daꞈ ve pa taw, chaw yaˇ g'aꞈ caˍ g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e hpeh yuˬ leh awˬ hk'e hawˉ caˇ peuˬ eˬ ve pa taw, puˉ g'awˆ leh puˉ g'uˇ htaꞈ caˇ shehˍ hpaˇ caˬ hkehˍ leh faˆ hkuˆ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ yehˬ hk'aw taˆ la leh nawˬ shehˍ hpaˇ yeˇ shehˍ hpaˇ yeˇ shehˍ ma cheꞈ la ve chaw hk'e ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw ceˇ, caˬ hkehˍ leh faˆ hkuˆ maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Hk'e k'o, awˬ hk'e heh puiˉ hk'aw cawˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o k'o, heh g'aꞈ g'awꞈ k'aˉ kuˬ kiˉ kawˆ law nehˬ, ngaˆ laiˉ ceuˬ na, chi teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ i k'ai ve chi aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, mvuhˇ g'uˇ laˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ shawˍ heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ tuˉ keu leh awˬ hk'e faˆ ngaˆ g'aꞈ ve le, shaˍ bawˆ ngaˆ bawˆ ve te ve, ngaˆ bawˆ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˉ keu ve. Hk'e k'o, aˬ miˍ tuˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi awˬ hk'e heh puiˉ hk'aw ve to nuˇ to shaˆ ngaˆ teˇ hpaˍ heh g'aꞈ g'awꞈ teˇ hpaˍ le, laiˉ ceuˬ ve awˬ u u leh awˬ yehˇ hpehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ e ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ u u leh awˬ moˍ moˍ leh zaꞈ ve teˇ hpaˍ aˬ miˍ tuˉ keu a k'o, awˬ hk'e suh peu eˬ ve luˬ peu eˬ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ le, tawˍ laꞈ k'uˉ nawˆ ve ngaˆ teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o, tawˍ laꞈ k'uˉ nawˆ ve ngaˆ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui muiˬ ti vaˇ ti awˬ hk'aw lo peuˬ meuˬ hawˉ naˆ caˬ teˇ hpaˍ caˇ ve tawˆ la htaˇ, ngaˆ chi awˬ hk'e heh hk'aw suhˆ meuˇ dawˬ suhˆ k'aˉ kuˬ e leh, oˇ hk'e ve hk'oˆ mui nyi a leh awˬ hk'e mawˬ k'o, yawˇ yaꞈ la leh awˬ hk'e heh hk'aw ngaˬ hui mawˇ te jiˬ te a ve aꞈ te luˬ puiˉ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ caˇ baˬ ve ceˇ. Chi hk'e te ve aꞈ pa taw, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ gaˬ laˇ chehˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ yaˇ gaˬ k'o, aˬ miˍ chiˆ peh peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la cawˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, te taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ kuiˬ nawꞈ cawˇ ve hk'e hk'a biˇ maˇ nawꞈ ve luˬ k'ai ve chaw kaˬ laˬ ve tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaˬ g'a ve le. Hk'e k'o, awˬ hk'e pehˇ le, pehˇ chi ve kaꞈ, aˬ miˍ tuˉ yaˇ gaˬ k'o, aˬ miˍ tuˉ hpehˇ ve pa taw, suhˆ beu suhˆ cehˬ hawˉ chiˇ a ve maˇ k'oˆ, haˉ hpawˇ hk'awꞈ chiˇ a ve maˇ k'oˆ, aˬ miˍ mvuhˇ leh suh k'ai ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaˬ nyi ve chaw teˇ hk'awꞈ leh teˇ hk'awꞈ leh pehˇ maˍ pehˇ haˉ teˇ hpaˍ hpoˆ jaw kuiˬ maˇ hpoˆ laˇ oˬ k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui aˬ miˍ tuˉ ve aꞈ pa taw le, hk'e k'o, awˬ hk'e naˆ tsuhˇ bawˆ ve teˇ hpaˍ te pa taw, naˆ tsuhˇ tawꞈ heuˆ leh pehˇ teˇ hpaˍ suh ve, chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, pehˇ chi ve kaꞈ, ngaˬ hui te a ve tawˍ pa haˉ te k'o caˍ leh awˬ hk'e shaˍ ma chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ nu tawˆ la leh awˬ veˆ veˆ la htaˇ le, teˇ cehˬ leh teˇ cehˬ awˬ paˍ awˬ ma k'oˆ ve cawˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ paˍ awˬ ma chi awˬ shawˍ chaw daꞈ leh awˬ hk'e awˬ shiˍ maˍ la tuˬ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw mvuhˇ haw leh pehˇ k'oˆ ve chi htaꞈ te a ve k'oˆ ve, hk'e k'o, awˬ hk'e pehˇ chi ve teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ ve awˬ veˆ aꞈ chawꞈ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ aꞈ k'awꞈ keu ve pa taw, awˬ shawˍ yuˬ chaw piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ shawˍ nuˇ maˍ la tuˬ, hk'e k'o mvuhˇ haw chi ve kaꞈ lehˬ, meuˇ a k'o hk'e mvuhˇ haw hk'aˇ suh awˬ yawˇ teˇ hpaˍ k'ai leh, awˬ ma awˬ hk'aw lo e leh awˬ ma chi ve awˬ paˍ mvuhˇ haw meuˆ keu ve aꞈ te leh awˬ k'awꞈ maˍ laˬ ve k'oˆ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˍ maˉ tiˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hoꞈ hkiˇ laˬ ve le. Shaˍ maˉ tiˇ paˍ k'oˆ la htaiˍ, awˬ kaˍ lo a ciˉ vuiˇ chaweh yaˇ leh tiꞈ k'oˆ la ve le. Shaˍ maˉ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ awˬ kaˍ teˇ ceuˬ teˇ maˇ heˆ law k'o, taw paˉ te k'o shaˍ maˉ chaweh ti ve lehˬ, shaˍ maˉ nyiˇ ve ti ve law k'o, awˬ kaˍ ciˉ vuiˇ leh tehꞈ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, mvuhˇ haw meuˆ a laˇ k'o, awˬ yawˇ chi ve awˬ shawˍ chaw ve pa taw pehˉ daꞈ e leh awˬ hk'e hkawꞈ daꞈ e peuˬ ve k'oˆ la ve le. Yoˬ law, chi beuꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve mvuhˇ haw meuˆ leh awˬ yawˇ awˬ shawˍ chaw piˇ ve pehˉ a cuˇ leh awˬ shawˍ chaw piˇ ve chi hk'e te chehˇ ve law. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh awˬ hk'e maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai leh g'a caˇ kuiˬ g'a caˇ cawˇ ve hk'e hk'aˬ biˇ maˇ g'a caˇ ve chaw kaˬ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ peuˬ taˆ baˬ keu ve chi teˇ maˬ kaꞈ, paˍ haˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ law miˬ guiˬ hk'oˆ a lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'a suh, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ hk'awꞈ ma k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ chehˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ awˬ peuˬ taˆ baˬ keu ve leh, laˬ awˬ hkawˇ k'o awˬ peuˬ taˆ k'oˆ ve leh, chi hk'e ve baˬ keu ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ peuˬ taˆ baˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma bawˆ k'oˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ lehˬ, suh puiˉ ve naˆ, ngaˇ teˇ hpaˍ suh g'a ve, hk'e k'o iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve tawˍ k'uˉ hk'e ve g'awˆ caˇ k'o suh g'a ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ baˬ keu ve pa taw, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, laiˉ ceuˬ pa haˉ g'a hpuˇ g'a hkanˍ leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ve tawˍ k'uˉ hk'e ve teˇ hpaˍ, hk'e k'o lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ ve ngaˇ teˇ hpaˍ, tawˍ k'uˉ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ ve tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aꞈ chaˍ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le, maˍ la chehˇ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve law leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ caˍ leh haꞈ shaˉ cawˇ ve htaꞈ maˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, g'uˇ suhˍ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Chi teˇ hpaˍ tehꞈ a leh awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 17 lehˬ, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ htaˇ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve chaw teˇ hkawehˇ ceh tiˉ cawˬ ve lehˬ, Eˍdenˍ hk'oˆ k'awꞈ yeˬ cawˬ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ maˇ na yuˬ ve shiˍ gaˇ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ tehˬ ve ceˇ. Teˇ hkawehˇ ceh tehˬ piˇ kaꞈ chaw yaˇ chi awˬ maˇ na yuˬ g'a law k'oˆ ve, chi pa taw yaꞈ nyi maˇ na yuˬ g'a leh caˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve, cawˬ kaˬ la ve k'oˆ ve hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh gaˇ ve pa taw chaw yaˇ te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve, nehˬ hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ a chu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw la taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ a nyi lehˬ, awˬ pa awˬ e ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh gaˇ ve tawˇ yaw puiˉ leh shiˍ la k'o, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na la ve teˇ yanˇ, awˬ pa awˬ e dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, awˬ pa awˬ e a lo aꞈ maˇ laˬ k'o leh, haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te a laˇ k'o, awˬ pa awˬ e nyi ma naˬ ve cawˬ kaˬ la ve, hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ Aˍdanˍ Eˉvaꞈ nyiˇ g'aˇ htaˇ cehˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hkawˇ maˇ na ve pa taw, taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na caˇ ve pa taw, venˇbaˆ lo laˬ leh venˇbaˆ pa taw suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh gaˇ leh chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve lehˬ, hk'e k'o Mawˇsheˆ awˬ co-e gaˬ la htaˇ, 10 hkawˇ awˉ lawˉ piˇ ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ caˉ leh piˇ a ve hk'a peu-eˬ ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'awꞈ chaꞈ nyi htaˇ, 613 hkawˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ. Chaw yaˇ na yuˬ leh, teꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ leh taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'e, 613 hkawˇ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ lehˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 12 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ la ve yoˬ. Chaw kaˬ lo bvuhꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve naˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve, taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ na te, taˇ caˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ na caˇ ve, taˇ htawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ na htawˇ ve pa taw le. Kawˇlawˇsehˇ 2 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, taˇ ca g'awˆ, taˇ ca leh, taˇ ca htawˇ k'oˆ a ve htaꞈ maˇ na ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'awˆ leh g'awˆ ca leh htawˇ ve pa taw, hkawꞈ hk'aw geh a ve lehˬ hk'aˬ ma la ca cawˬ ve le. A naˍ kuiˉ ve chaw g'a ca g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw le. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ, daꞈ kehˬ ve hk'aw teꞈ chehˇ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law leh teh taˍ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ piˇ ve 7 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ ngaˬ chi hk'e shiˍ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ tuˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai leh chaꞈ chiˆ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ hk'ehꞈ ve tawˇ teˇ hkawˇ hto la gaˇ ve, yaꞈ nyi teˇ cawehˬ yaˇ nehˬ chaw a shu yawˇ ve awˬ to aꞈ lehˬ, G'uiˬsha awˬ daꞈ kehˬ ve hk'aw hpfuhˇ ehˍ kehˬ te hpanˍ ve yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ paˉ kaꞈ g'uˇ suhˍ paˉ kaꞈ hkui sheh laꞈ sheh a kaꞈ, laiˉ ceuˬ ve awˬ ha g'awˬ shawehˇ keu g'awˬ te keu g'awˬ hk'e chaw nyi lu maˇ te te ve awˬ ha kaꞈ k'awꞈ shawehˇ nehˉ leh, lehˬ naˍ meuˇ sha leh te toˇ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, lehˬ chi a mawˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ daꞈ kehˬ ve hk'aw te hpanˍ ve nawˬ G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ k'awꞈ te luˬ ve, G'uiˬsha kehˉ nawˬ cheuˬ ve te ve law k'oˆ piˇ a k'o, g'uiˬ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi htaˇ awˬ hk'e, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ dawˇ law leh chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ la tuˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve law le. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˇ le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 19 ka naˉ 1, 2 awˬ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, 1 Peˍtruˆ 1 maˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui hk'a te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chaw Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, Heˍbrehˇ liꞈ 12 ka naˉ 14, Nawˬ hui lehˬ daꞈ la kehˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te-o. Daꞈ ve kehˬ ve maˇ cawˬ ve a shu teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ kehˬ k'o hk'e, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ piˇ a laˇ ve meh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ mui leh bon maˍ aˉ ve Maꞈhtehˍ 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ to daꞈ kehˬ ve ceh maˇ heˆ, nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ daꞈ kehˬ ve cawˬ tuˬ awˬ pon maˍ la taˉ peuˬ le. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ la ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 ka naˉ 7 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve chaw hpehꞈ leh ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a G'uiˬsha te hpanˍ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ te cawˬ piˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ dawˇ law leh te hpanˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh cawˬ piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, Iˉsaˍyaˆ 43 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Vuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, k'a muiˬ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ ve teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ la ve chaw kaꞈ awˬ hk'aw lo chaw hk'e, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ a ve. Hk'e k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 50 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ cehˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw kaꞈ lo k'oˆ a ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve chaw hk'e chiˇ mvuh hkawˇ ceˇ lehˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e, Chiˇ mvuh ve liꞈ 69 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, nuˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh yuˬ leh tuˉ tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw hk'e, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ G'uiˬsha dawˇ law leh chaw yaˇ te hpanˍ ve chaw hk'e, yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu k'oˆ law k'o, Iˉsaˍyaˆ 44 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˉ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ leuˆ baˬ taˉ la tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw kaꞈ lo nyi htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve chaw hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 1 maˬ ka naˉ 4 hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ kuiˉ la sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ taˍ peuˬ. Nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tcuh kaˍ paˍ te tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ la ve yoˬ. Chaw Yeˍraˍmiˆ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha, yawˇ maˇ paw la sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ te tuˬ, awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw maˇ hu sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh awˬ hk'e hu la paw la piˇ taˍ ve awˬ lawn Yeˍraˍmiˆ ngaˬ hui htaꞈ hto la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ paw la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ dawˇ law taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui taˇ leuˆ piˇ mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ te hpanˍ leh awˬ hk'e, haiˬ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ te tuˬ a G'uiˬsha maˇ dawˇ law mehˍ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui paw la k'o G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ law leh gu taˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Yaˍkoˆ 4 ka naˉ 17 hk'e te leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ htawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ dawˇ law leh te hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve tehꞈ Yaˍkoˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Awˬ hk'e Taw naˉ ve le 21 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te-o. Oˇ hk'e te ve lehˬ, tanˇ tuˬ awˬ ceuˬ yuˬ laˬ ve aꞈ kehˉ yawˇ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ceˇ. Oˇ hk'e te ve chaw, tanˇ tuˬ yuˬ laˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ kaꞈ, G'uiˬsha chaw hk'e nyi ma cawˇ ve tehꞈ maˍ laˇ ve, Taw naˉ ve 21 ka naˉ 16 hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw hui htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ law nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh la ve chaw hk'e, haiˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve dawˇ law leh te hpanˍ taˍ la ve maˇ heˆ law. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ dawˇ law leh, te hpanˍ taˍ ve hk'e k'o, daꞈ ve te hkawˇ maˇ shiˍ law k'o, suh ve teˇ ceuˬ law nyi chehˇ a ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e yoˬ na, 3 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ shiˍ nawꞈ maˇ nawꞈ ve htaꞈ ca nyi la ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ nawꞈ law ceˇ. Miˬguiˬ hawˇ ve teˇ yawˬ htu baˬ loˬ k'oˆ a leh, G'uiˬsha hku aꞈ shaˉ paˍ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, teh taˍ piˇ shaˍ ceˇ chi teˇ hk'awꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ laˬ shawˍ heˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve law k'o hk'e, awˬ leh meuˇ k'o, htu baˬ tuˬ ve naˇ te luˬ tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve laˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ htu leh aˬ miˍ hk'aw keu tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 7 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ maˍ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh te hpanˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve pa taw, lehˬ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a lehˬ, awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ dawˇ law leh, awˬ hk'e chi ma ceh awˬ g'a awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ g'aˇ le na chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Bon jaˇ.